Иааҟәымҵӡакәа афорум абри иахьа иаҳәо аҳәара иаҿын. Акоррупциа ыҟоуп, апаспортқәа рҭиуеит, ҳадгьылқәа еихыҵәҵәаны ирҭиуеит, аҵарҭышагара иаҿуп ҳәа. Иахьа итәоу уа итәан, ажәак аҭак ҟарҵаӡомызт, иҟоупгьы рҳәомызт, иҟамгьы рҳәомызт. Ишәгәалашәоит, Гагра ахада длықәгылан, аоппозициа изырҳәоз, рхы хдырхоз амчра змаз аиҳабырақәа рахь ракәын. Ахада Гагра длықәгылан, аоппозициа иаарҳәоз зегьы еиҭеиҳәеит. Иара изиҳәаз сыздыруам, амала, амчрақәа зегьы иара икуп, абри зегьы ыҟоуп иҳәеит. Анаҩс, аӡәы заҵәык иӡбахә сашәҳәа, абри акоррупциа далахәуп ҳәа иамырхыз, абри аҵарҭыша игеит ҳәа иҭаркыз, абри апаспортқәа игеит, иҭиит ҳәа зыхьӡ рҳәаз. Абра ҿырԥштә хәыҷык шәзаазгар сҭахуп. Чечниа маҷ дуӡӡак ыҟан, наҟ аҳәаанырцәынтәи иааны шьапылампыл иасуан. Астадион адиректор аԥара иацҵаны игеит абилеҭқәа зыԥсаз аҵкьыс. Адырҩаҽныҵәҟьа Чечниа ахада дааиԥхьан ателехәаԥшраҿы дааганы, уара абриаҟара аԥара угеит, абриаҟара абилеҭ иацуҵеит. Уаҵәы уԥарақәа уманы сузыԥшуп ателехәаԥшраҿы, иҳәеит. Иманы дааит. Данааи, ажәлар абри шәара шәԥароуп, изшәаз шәыздыруам, аха иахьцо ахәыҷқәа ииуа рахь, анацәа рахь ицоит, уара уусура уамхуп, иҳәан, иахьа атрактор дақәтәоуп. Аӡәы заҵәык дыжәдыруама иахьырхәу, аӡәы заҵәык ихьӡ шәҳәы. Ҳара аԥсуаа Москва иалсуа амҩақәа раҟара ҳхыԥхьаӡара ыҟаӡам, ажәлар шәхаҵкы. Ҳамҩақәа ирҟәаҟәаны ирныргоит ҳаҷкәынцәа. Ишәгәалашәоит апостқәа надыркы, аоппозициа аҳәҳәара иаҿын. Абааԥс, иҟашәымҵан, убригьы аӡә дыннакылоит, аӡәгьы ҳаҳзакыр даԥсоуп ҳәа. Ҳара ҳиашоуп рҳәон. Нас дара иашазар уи изы дыртәи? Ииашазу, ииашамзу аоппозициа? Абри амҩа, мҩа заҵәык Егры инаркны Гәдоуҭа, Ԥсоуанӡа апрезидент уа дануп, апремиер уа дануп, аминистрцәа уа иануп, апарламентаа уа иануп, аӷьычҩы уа дануп, аҵарҭыша зго уа дануп, излазҵо аазго уа дануп, иахо аазго уа дануп, мҩа заҵәык аҿы апорядок ззыҟамҵаз ҳаума аҳәынҭқарра ҟазҵо, ажәлар шәхаҵкы? Ацәажәара ателехәаԥшраҿы иннеилак, зынгьы исҳәахьеит, еиҭа схы иасырхәоит, амашьына акәырқәа, ашьҭахьтәи акәырқәа аԥхьаҟа иаԥасуа иҟаҳҵахьеит. Аха Таиф Аџьба иман цәаҳәақәак, ируа бзиаз, ируа бзиаз, ирҳәо усым, иагьырҳәап ҳәа. Иҟаӡам ҳҳәар ҳҭахума иахьа ҳҳәынҭқарраҿы аҵарҭыша зго? Иҟаӡам ҳҳәар ҳҭахума акоррупциа иалажьу? Хараны имцааит, уара абра итәақәоу ргалстукқәеи рсааҭқәеи шаҟа иаԥсоу рбааит. Убри изықәтәоу амашьынақәа гәарҭааит. Нас иныԥшааит анхаҩы иахь, нас иныԥшааит ан ахәыҷы дыззымааӡо лахь. 450 нызқьҩык ахәыҷқәа ихьеит Чечниа. Нас арҭ ирхар ҳара ахшара ҳмоуазар рҳәозар ҟалап, џьоукы жәлар иахьгылоугьы, мзар уажәшьҭан ҳабжьы заҳаугьы. Чечниа ахәыҷы данилак, ан аԥара лымырхӡом, аԥара лырҭоит. Ан адгьыл лырҭоит аҩбатәи данилак, ахԥатәи данилак Грозни ақалақь аҿы ацаԥхақәа наганы илырҭон. Ҳара ҳаира шԥаҟоу? Ааигәа ҳахәыҷык цот, аԥыза-министр дықәгыланы 122 нызқь ҳаҟоуп, иҳәеит. Иабантәааигеи? Азҩа зӡаз иан дагот. Уи идыруама, Абӷархықә ақыҭа шықәсык иизи иԥсызи еиҿырԥшноуп ишысҳәо сара. 27-ҩык ахыҵзааит. Сара сқыҭа Аацы 31-ҩык ахыҵзааит. Ари ҩҭа 13-ҩык ԥсит, аӡә диит шықәсыкала. Сиашьараҿы хышықәса рыла 50-ҩык ахыҵзааит ажәлар. Шәыжәлақәа гәашәҭ зегьы, убыс иҟамзар жәбап. Нас ҳара ҳабанӡанеиуазеи шәгәахәуа абас ҳдәықәлар? Арахь агәашәқәа зегь ҟьаҟьаӡа иааҳартит. Уаа 100-ҩык Ԥсҳәы иҭоуп, ржакьақәа абра илеиуа, Кәыдры аӷьараҿы рыҩнқәа гылоуп. Уара, жакьала акәзар Анцәа имаҵура зыҟоу, абӷьқәагьы Анцәа имаҵ руан. Изусҭада убарҭ? Иуаҩшьцәоума? Иӷьычцәоума? Амцҳәацәа роума? Мап, сара издыруеит ашәарыцацәа рыла. Џьоукы ахьа иашьҭоуп, џьоукы акакан иашьҭоуп, еиҳараҩык ахьы иашьҭоуп. Азиантәи иааганы агәақь ҳаус дырура ҳаҿуп, ажәлар шәхаҵкы. Аибашьра анеилга, сара издыруеит, хәба-хәба, хәҩык-хәҩык, фҩык-фҩык, жәаҩык-жәаҩык рҽеидкыланы аус руан аԥсуаа аҷкәынцәа. Инхо абаанага Пицунда сшәызҵаар сҭахуп. Ԥсаҭа бзиа Ҭамара Гыцԥҳа аԥсра нмыжьуа, ачара нмыжьуа, ауаа рылаҵаны, ақырҭқәа иаҳцәыргоит, бааԥс, шәлеи анылҳәа, аԥсуаа леины Пицунда зыргылаз роуп Пицунда инхо. Абра џьара дыҟазар ҟалап, сгәыла ҩызак игәы ԥжәо ааигәа исеиҳәон. Гәдоуҭа снеин, иҳәеит, аспортшкол аҿы уа аҭаџьықцәа тәоуп, иҳәеит. Инап зегьы идыруан. Акультура ахан аҿ снеин, уа аузбекцәа тәоуп, иҳәеит. Урҭ заарго, иаахтны иаҳҳәап, илырҩаауа аҟара рырҭаӡом. Аԥсуа иҟаиҵаз иџьабаа ахә иоур иҭахуп. Убри ауп изҭадыргыла иахьа ҳқыҭақәа. Ргазеҭ ыҟам, ржурнал ыҟам, рашәа ыҟам, рыкәашара ыҟам, рыжә дара ирзыҭиуам, рыцә рзыҭиуам, рмандарина бааны ицоит, рхәырма ҿабааны ицоит. Ара иаха сазыӡырҩуан сара ателехәаԥшраҿы астолгьежь, аҵых гәцаланы ахә зшьоз итәы иалацәажәон. Ари еиҭаҳҳәоит, нас иҟало, уара, зны ирымоу хьча, зны рхы зланыҟәырго рыҭ. Уигьы ҳзеиҿымкааит. Еиҿаҳкааз акы сара избо, еиҳараӡак ҳмилаҭ ахьыҟоу ашәқәа рыркра. Ишәгәалашәар шәа, аибашьра ашьҭахь аусура иаладыргаз обиектқәа. Иаҳҳәап, ара аҭаҭын ахьыҟарҵоз аума, иара ачашыла, абра Ешыра ачашыла ахьырлагоз уаа 100-ҩык аус руан. Аҭаҭын афабрикаҿ уаа аус руан, газовая аппаратураҿ уаа аус руан, рызегь дыркит. Уимоу уажәы ааигәа Пицунда абра џьармыкьа хәыҷык ауп акурорт аҿы, 40-ҩык раҟара аԥсуаа аус руан, уа иашәыркы рҳәеит, иадыркит, аганаҿ игылаз аресторан, уа аԥсуаа аус руан, иашәыркы рҳәан иадыркит, шәмаҟақәа шәырххала рҳәеит, дара рмаҟақәа еиҵыҵлап, егьырҭ рмаҟақәа дырххалап. Ара шәазыӡырҩызар, алашара азыҳәан иқәгыланы изымшәаз ҳаус рҳәеит. Насгьы ишәгәалашәоит, алашара раԥхьаӡа ишырҳәаз, Егры иагхеит рҳәеит. Уара, Қырҭтәыла 26 процент ахырхит алашара, Егрынтә алашара роуан. Ҳара аӡы агхеит. Аҽы азбжак гылан, азбжак ныҟәо жәбахьоума уара аӡәыр? Рџьыбақәа убриаҟара иҵаулахеит, ишәаҳахьеит аӡәы аиқәа иӡахон, иџьыба иҵауланы иҟаиҵеит. Абас изыҟоузеи ҳәа анизҵаа, аӷьыч дҭалар, аҵаҿ длеиаанӡа дыскырц иҳәеит. Урҭ, арҭ аӷьыч инапқәа рыҩбагьы иԥишьыргьы аҵаҿ изылаӡаӡом ара. Рыхьӡ рҳәеит, изымшәаз, изымшәаз, изымшәаз ҳәа. Сара зҵаарак сымоуп, аҭак сырҭар сҭахуп. Иааҟәымҵӡакәа аҳәара иаҿуп акредит згаз идырхынҳәуам, акредит згаз идырхынҳәуам ҳәа. Уара изусҭада убарҭ акредит згаз? Абарҭ рыхьӡқәа зырымҳәои? Изырымҳәо еилкаауп. Абарҭ ауаа абриаҟара 40, 50 миллион акредит ргеит рҳәар, иара даацәырҵуеит, убри изгарц азыҳәаны, шәаргьы абриаҟара шәысҭ аткатны иҳак цәырҵит, абриаҟара шәысҭ иҳәон. Абри ауп урҭ рыхьӡқәа зырымҳәо. Абарҭ зегьы зҵәахуеи ажәлар рҿы? Зыжәлар атәы збо ауаа абас иныҟәома? Изҭадыргылеи ҳбызшәа? Саҭашәымҵан саланагалазар, иҟалап, ари ҵыхәтәантәизаргьы сықәгылара. Ҳбызшәа, дарбан милаҭу збызшәа кәаҳаны даҽа бызшәакала доуҳак згахьоу? Иахьа ҳбызшәа, аԥсуа телехәаԥшра аӡәгьы игәы иалымсааит уа итәоу, дара ахаанӡа уи шаагоу, сара срылан адгьыл аӡы иқәианы изыршоз Лыхнашҭа. Гәдоуҭоуп иханаҳҵаз аԥсуа телехәаԥшра ҳәа. Аԥсуа телехәаԥшра 80, 85 процент аԥсышәала ицәажәозароуп. Излацәажәои? Даақәгылоит аԥыза, я должен сказать ҳәа ацәажәара дналагоит. Апарламент акәзар, дара рхаҭа аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа ирыдыркылан, ԥсышәа уа иуаҳаӡом. Ахада иҟнытә иуаҳаӡом. Абри ауп иҟазҵаз иахьа ажәлар рҿы ҳабанӡананаго аԥсуа бызшәа, аԥсуа Аԥсны анҭыҵ ҳәа иҟоу ацәажәара. Срызҵаар сҭахуп убрахь рамҩа зырхаз, иабанӡананаго аерманқәа рбызшәа Ермантәыла анҭыҵ, ақырҭқәа рбызшәа Қырҭтәыла анҭыҵ, иара аурыс дуӡӡақәа рбызшәа англыз бызшәеиԥш Урыстәыла анҭыҵ иабанӡананагара? Аха дара рбызшәа иеигәырӷьоит, иаҵаҽырбоит, идырҽырбоит. Збызшәа зцәыӡыз амилаҭ милаҭӡам, иҟаӡам. Ҽакгьы абра исҳәар сҭахуп, шәгәы ԥысҵәазаргьы. Владислав Арӡынба ҳара ҳиааира дабираҟуп, ҳхьыԥшымра дагәеисроуп. Изларылшо ала, абри ихьӡ злаҳарҟәуа ҳәа иаҿуп. Аибашьра зегьы ҳаҟәыҵп, уал капек ҳақәымҵаӡакәа аибашьра дуӡӡа ҳалигеит. Аибашьра ашьҭахь ишәгәалашәыршә, аҳәаа ҳҭакны, Қырҭтәылаҟа ҳдырхынҳәуеит ҳәа, капеик лҵәак ҳзымаауа, капеик лҵәак ҳзымаауа, ԥсшьаҩык ишьапы нҭамгылоз, иахьа Тҟәарчал бюджетообразующий ҳәа ирымоу ашахта инамакны, иара ихаан амилициара школ, иара ихаан арратә училище, иара ихаан ансамбль ҿыц Кавказ, иара ихаан ансамбль, ахәыҷқәа рансамбль Абаза, иара ихаан аԥсуа паспорт, иара ихаан 1910 шықәса рзы инкыланы иҟаз агазеҭ ҿыц Еҵәаџьаа, ажурнал ҿыц Аҟәа, еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа, абарҭ зегьы нас аихамҩа аус руны, аихамҩа аус руны ҩ-дәыӷбак бжьеиҵеит. Акы електричка станциацыԥхьаӡа иаагылон, егьи Москваҟа ицоз акәын. Иара ихаан ауп, абарҭ аҷкәынцәа зегьы рхаан ауп убри аныҟаз. Иахьа ҳаалаган ҿыц аихамҩа ааҟаҳҵан еиҭа ҩ-дәыӷбак бжьоуп. Убри азы иҳақәҳҵеит есышықәса 40 миллион ауал. 10 шықәса рышьҭахь ҩ-миллиардк аԥара, ибжьаз адәыӷбақәа бжьоуп. Абри иаанаго шәазхәыци? Напырҩаҩ хымжәажә саалышьҭ ҳакаами. Аурысқәа аԥара ҳзаашәышьҭ, Ҭырқәтәылантә ҳашьцәа ааин аԥара ҳзаашәышьҭ, ООН ааин аԥара ҳзаашәышьҭ. Нас ҳара ҳхьыԥшӡам ҳазҳәома уажәшьҭа? Шаҟа ҵуеи шәазхәыц, ҳхьыԥшымра зхазҵо ҳәынҭқаррак цәырымҵижьҭеи, избанзар, ирбо иалагеит ҳара ҳәынҭқарра шҳзыҟамҵо. Аԥсны ахы-ҵыхәа раионк аҿы иахьа иҟаӡам рахәааӡарҭак. Абриҵәҟьа ҳзеиҿымкааӡеит. Зегь наҟынтә раагара ҳаҿуп. Абра избоит иуҳәогьы, аха уи сымҳәар сгәы иауам. Лакрба убас иҳәоит, ирымада, абарҭ аоппозициа ирымада ҳәа. Ижәдыруазаап, сара ари апартиа салаӡам, ахаангьы партиак саламлацт, анцәа сацәыхьча. Уара, агьи зегьы ҳаҟәыҵп. Агьи зегьы шәааи, абарҭ апарламент аналырхуаз ҳазхәыц, ҳгәалаҳаршәап. Аганаҿ инрыжьыз, рлаба кны, ирылшоз зегь ҟаҵаны апарламент ахь инармышьҭыз аӡәык-ҩыџьак рыӡбахә шәасҳәон. Иара абыржәы абра иаасыдгылаз Даур, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара азыҳәан абахҭагьы здырбаз, зыхшыҩгьы даара ибзиоу. Лолуа-ԥҳа, атехникатә наукақәа ркандидат, Храбуа, аполитикатә наукақәа ркандидат, Аԥсны афырхаҵа, Студеникин, аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, Таниа-ԥҳа, аполитикатә наукақәа ркандидат, Ҭарба, афилософиатә наукақәа ркандидат, Какоба, афилологиатә наукақәа ркандидат, Бжинава, аиуристтә наукақәа ркандидат, уажәы иаасгәалашәаз. Акадр ирымада ҳәа дҵаауеит, арҭ ракәӡам, игәы иалимырсааит иаргьы, убра икәша-мыкәша итәоу ԥыҭҩыкгьы рхы инықәԥшны, шаҟа хәыц ықәгылоу, шаҟагьы каԥсаз здыруа аҷкәынцәа ҳамоуп, дара рыда аӡәгьы дыҟам џьарымшьааит. Аҵыхәтәан убри ала егьхсыркәшоит. Сара ишәасҳәеит, апартиа ахаан саламлацызт ҳәа. Акоммунист партиа ҳазнухьоу ацәгьарагьы бзиаӡаны издыруеит, аха бзиарақәакгьы амамзи. Ишәгәалашәома, акоммунистцәа рхаан Гәдоуҭа араиком актәи амаӡаныҟәгаҩ Сануа даныларышьҭ, Гәдоуҭаа ргәы камбындаз ҳәа, Очамчыра дрышьҭит Цыгәба. Ишәгәалашәома, Барцыц Очамчыра даныҩрышьҭ, Очамчыраа ргәы камбындаз ҳәа, Гәдоуҭа Гәарамиа дылрышьҭит. Убасҵәҟьа ирыԥсахуан амилициа рначальникцәагьы. Уажәы уи ргәы иалымсааит, ара апарламент аҿы итәоуп, ҷкәынцәақәак аакылсын, ҳара абжьыуаа ҳҟнытәи иҟоуҵо аӡәгьы дыҟаӡам спикерс ҳәа. Уи дара ирҭахны ирымҳәаӡеит, аха дара рхаҵара абаҟаз рҳәан, аӡәгьы дҟамлаӡеит, араион алаба шаадырхәоз изымхәыцӡакәа. Уара, ишԥаҟалеи убас? Ани азал аҿы уантәоу ахәҭаҷқәа шыԥсахтәу, ианыԥсахтәу удыруа, аспикер аҿы унеир иузымдыруа. Ус уҟазар, нас арҭ аҷкәынцәа зыӡбахә сҳәаз умышьҭоз. Ари аӡәы игәы иаахәаз џьашәымшьан, аригьы араионқәа реинҟьароуп иаанаго. Араионқәа реинҟьароуп иаанаго. Ҳара абра ибзианы ирҳәеит, цәҟьарак еицҳазкыдӡароуп, ҳажәлар зегь цәҟьарак еицрызкыдӡароуп. Мамзар ҳамҩа хараны ицаӡом. Ажәлар ҳәамҭак рымоуп, убри ала салгоит, ажәлар ҳәамҭак рымоуп, убри ала салгоит. Ҩыџьа аԥҳә еиқәырҵон, аӡә ҵаҟа дгылан, егьи хыхь дықәтәан, аԥҳә нымҩа ииркон. Уԥҳәҟа хынааит, иҳәон. Сара хыхь сықәтәоуп, избарҭоуп, иҳәон. Еиҭа еиркон, уԥҳәҟа хынааит, иҳәон. Сара зегьы збарҭоуп, хыхь сықәтәоуп, иҳәон. Аҵыхәтәан аҟәырҽҳәа даманы илеит. Иаҵамхааит, убри аԥҳәҟа леиуа ргәаҽанызаап.